ʻI he hoko ko ē ʻo e Kōviti-19, ko e hā nai e fiemaʻu vivili taha ʻa e kautaha he taimi ni? ʻUluaki meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi he kautaha he taimi ni, tuʻu fakapaʻanga mo pē ʻoku ʻi ai e fakangatangata foki ʻa e ngāue he taimi ni. ʻI he holo pē ʻa e revenue ʻa e ngata vele ʻa e laini. Ka ʻoku ʻi ai e cost ʻi he ngaahi fakamole ʻi he tuʻu tatau. Ka ko e fakaʻamu ia. Naʻa mau ʻa e faingataʻa founga ʻi he fale ni, ko e tokoni fakapaʻanga ki he lava tauhi pē ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e lao ʻi he hoko atu e fefolauʻaki. He taimi tatau pē ʻoku mau ʻalu ki he holo ki he ngaahi fakamole. Ko e ʻuluaki fiemaʻu ʻi he taimi ni, fakasiʻisiʻi e ngaahi fakamole, pea mo ha sio ki he ngaahi tokoni fakapaʻanga ke tauhi e ngaahi fiemaʻu ke pona pē ʻo. ʻIo, ko e hā leva e meʻa ke fiemaʻu fakataha he taimi ni ʻe Puleʻanga? Ka ko e taimi ni kimuʻa pē he hoko ʻa e Kōviti-19, I mean, ʻi he shutdown, ko e lockdown, ʻe mau sio mai pē ngaahi issue ko eni, ko e ʻo e kole ʻa e Puleʻanga ia kimuʻa ia he polokalama ko e tokoni. ʻO fai pē kole naʻa lava tokoni mai he sio mai pē ki he kahaʻu he meʻa ko eni kuo hoko. Pea naʻe sio atu kātoa pē ngaahi fakahīkihiki mo e ngaahi fiemaʻu, ngaahi forecast. ʻI he revenue restrictions mo e ngaahi mole ko ē ʻoku ʻamanaki ke hoko. ʻO fakahū pē ki he Puleʻanga ʻo ke fakaongo. Naʻe ʻasi ai pē mo e meʻa pē hiki muʻa atu. Ko e tō pē ia ʻo, ʻIo, lahi ʻaupito pē, ʻa e pē ko ē ke lele mai e kautaha, ʻo e pē ʻoku hoko ngaahi faingataʻa. Hangē ko eni naʻe toki lolotonga hoko he taimi ni, ʻi he makapuna ʻi Vavaʻu. Impact lahi ia he cash flow ʻa e ngāue. Naʻe fai pē fakatangi e Puleʻanga, ʻi he ngaahi source kehekehe ia, ke tokoni. ʻI he taimi pē. Kimuʻa atu naʻe ʻasi ai pē ha, ʻi he mau te ke he. Pē kimuʻa atu naʻe ʻikai ke. Hoko e meʻa ko eni Tīsema taʻu kuo ʻosi meʻa naʻe tuʻu tatau pē. Mau ʻalu ʻo ʻalu ʻo ne tapa fiemaʻu fetongi mīsini taha. Pea, ko e cost naʻe, ko e fakamole kātoa ʻe he, ko e fakamole ia kātoa ʻe fetongi mīsini ko e, ko e recover ʻa e ʻapi naʻe fā miliona. Naʻe tokoni mai e pangikē, naʻe tokoni mai e pangikē. Ke ʻomai e mīsini, konga pē, konga pē fakamole. ʻI he meʻa ko ia, ka naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuto. ʻA ia ko e tuʻu ko ē e business ʻi he tuʻunga pehē ni. ʻOku ʻi ai foki e tafaʻaki ʻe taha, ʻoku fai e talanoa ke fokotuʻu e laini. ʻOku ʻi ai ha fakakaukau ke sai ʻa e kapau ʻe fakatau ʻe he Puleʻanga ʻo kautaha. Ko e option kātoa ko ē naʻe fai pē talanoa ki ai ka naʻe fokotuʻu pē pea, ʻoku sai kātoa pē fokotuʻu ia. Fakaʻamu ia, ko e hā e meʻa ko ē ʻoku ngāue ki ai maʻu pē ko e fakatau e kautaha, pē kau atu ki ai, kau mai ki loto mai, ko e option ʻeni. Naʻa ko e talanoa ki he share, ko e option kehekehe. ʻI he arrangement pē, te ke tali pau. Ko e hā fakafuofua ko e hā e mahuʻinga ʻo e kautaha. ʻUhinga ko e kautaha ko ē ʻoku talanoa pē he miliona, ko e hā fakafuofua ke kautaha. ʻIo, ko e pē ʻoku fakamahino ke he fai ʻa e fakamahuʻinga ʻo e kautaha, ko e loto ʻi he pā pē ʻeni. Kehekehe pē ko. Ko e kiʻi ngāue ko eni ke tau ne tau pau, ko hono ngāue mai. ʻE kiʻi faingofua ange kapau ʻe fakatau ʻe he Puleʻanga ʻo nau hoko atu ʻo nau. ʻI haʻanau ke tasi, ʻi haʻanau toe ʻomai ʻa e meʻa, fakatau ʻe cost wise, ma mo kau ka ʻo ʻi nau. Ko e sai pē mo e fokotuʻu ko ia ka nau tō, nau tō matātā pē ke nau fakakaukau, ka ko e option pē, ka kātaki ko e meʻa ko e option ʻoku faingofua. ʻUluaki pē ke toe, meʻa ko eni ʻoku male, ka fokotuʻu ʻa e kautaha, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku sio atu ʻa e fokotuʻu, ʻe toe tuku ke kātoa. Faingofua ʻa e option ko ia. Kamata mai ʻo ngāue. ʻIo, kamata mai ko ia ngāue pē, kamataʻanga pē ia. Kamataʻanga ia mai ni ta wini, mi mo fā mā tolu, naʻe ʻosi pē ke meʻa mo puleʻanga ia, ʻo mai fata, ʻo tuku ka ta ma pun. Ko ia ʻo Tonga ko ia, mo pē ia, puleʻanga. Naʻe ʻomi ai ia. Naʻa mau ʻo tuku meʻa pē, fakaʻilonga atu ʻi he ngaahi fiemaʻu. Pehē pē puleʻanga ke nau poupou mai pē, ka fai pē ʻa e ngāue, ka fai pē mo e lau tokoni pē he ko e ʻomai, ko e puna ko e pē Siaina ke kau mai ki he ngāue ka naʻe totonu lisi pē. ʻE tonu naʻe pē ke ʻomai ta totonu ke lisi pē totonu. ʻE pē naʻa tokoni mai kamata ngāue ia he training ʻi he kau ngāue mo e pē kamata. Ko e tui meʻa naʻe mei mahalo naʻe mei kiʻi faingofua mai pē ʻo pale hokohoko atu. Ko e tui naʻe ʻi taimi ʻo nō pē ʻo ni ʻi puleʻanga. Ko e puleʻanga foʻou, ko e foʻou foʻou, pea mau toe kamata foʻou. Ka ko e kamata foʻou foʻou pē ko e kātoa mo wale ko e ki muʻa, naʻe tuku fakaava pē. Hā ko e tama ko e ke nau tali nau tō. Pea ʻosi mo puleʻanga ko ia, te kai mai ke puleʻanga hoko. Ko e te kai mai ke puleʻanga ko ia, mo meʻa pē ne ʻosi. Fili fai ko fili, feituʻu na ki ngāue fakafaifekau pē. Ko e hā hoʻo, mei he tuʻu tafaʻaki ko ia ki hoʻo ngāue fakapisinisi. Anga ngō ki. Ko e tana ngō ki muʻa kai ni, mālō pē te, ʻe lau e meʻa mai ni pē ki. Pē ngāue fakafaifekau ia ko e meʻa ʻoku fai ʻe he tangata pisinisi. Pē nau ko e, ʻoku fiemaʻu ʻe he tangata pisinisi, ʻoku fiemaʻu e teuteu fakafaifekau ia. Pē ko e fiemaʻu e ngāue ko eni, tau te tau malu ka ko. Papa papa pē ʻoku ʻi ai e qualification ke. Ka ko e anga ko e tui, ka tui vi vi ua. Ko e ngāue fakafaifekau ko e pisinisi ko e ngāue fakafaifekau. Pē tā ko e tamu e mau ngāue mautolu ko e mo e fakakaukau na ka na ko e Christ at work, ko Sīsū e ngāueʻanga. Pea ko e anga ko e fakakaukau kapau ʻe ʻomai ʻa Sīsū ki loto pisinisi, ki loto e ngāueʻanga. ʻOku tonu ke moʻui ngāue, ʻoku tonu pē ke mālohi, ʻoku tonu pē ke fai mo fua ai. Ka ni felāveʻi ko e ngāue fakafaifekau. Kau ʻa tonu pē. ʻOku fiemaʻu ngāue kai e training ia mo e ako ia pea mo e aʻusia ia. Ke fakahoko ʻaki e ngāue fakapisinisi. ʻOmi e ngaahi kātaki ko ē ʻa ko e fakaʻamu, mami pē ki ʻosi ko e kātaki. Ke ʻomi ia he ngāue fakafaifekau ʻomi pē folofola. Ko e folofola pē ia ʻomi. ʻOmi ʻa e fiemālie mo e nonga mo e fai tau fakamaama. Ko e folofola, ko e ngāue fakafaifekau. Sio ki he tafaʻaki ko e airline. Ko e hā, ki he hā e kiʻi malanga e tafaʻaki ko e, ʻa e maʻunga pē ke taha e airline. Mahalo, taimi pē ua. Ko e māketi ko e, ʻe fai tuʻutuʻuni e māketi, ʻe lahi e airline ko e ke ngāue. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻi ai e tangi mo UCC ʻaupito. Pea foki e ngaahi cost ia ʻoku pau ke fai ia, ʻa e compliance cost. Pea ʻoku fiemaʻu e lao ia ke fokotuʻu e airline pau ke ʻi ai e meʻangāue pehē, pau ke ʻi ai e kau ngāue, ko e qualification, pau ke ʻi ai e facility, pau ke ʻi ai e kātoa e infrastructure ia minimum ʻoku pau ke fakakakato ia. Ko e māketi ko ē ʻo Tonga ni, pea ko e compliance ia ko ia ko e, it come with cost, ē. ʻA ia kapau ʻe, ko e kiʻi māketi ʻo Tonga ni feinga pē mo fai ai ni tā. ʻE kapau ʻe ua ia, ke na full comply ʻo e kiʻi māketi ko eni, te na non-comply ʻo ua na ai. Ko e ngaahi sio. Tau ia, siʻisiʻi māketi ʻo Tonga ni. Natula pē pē fo mo muli, ko e control pē pē mo, ko Nuʻusila pē pē mo Nuʻusila. Pea ʻe ʻomai ko e airline muli ʻo operate ʻi Nuʻusila ka ʻe Virgin Australia mo e Jetstar. ʻOku ʻi ai pē fakangatangata ko e ngaahi market. ʻA ia ʻoku fakaʻatā pē ʻi Nuʻusila ka na regulate ko e ngaahi market. Kapau ʻe ʻikai ia, te na struggle ʻo ua, pe te na non-comply ʻo ua, pe faingataʻa pē. Ka ko e tali ai ko e airline ko ē pē, ʻoku fiemaʻu pē airline ʻe taha pau ʻoku start lahi pē na spy World Bank. Ko e tipi to polo, ʻe lava ka pai a kui, ka tahi ua i ki ʻaupito. ʻE na operate, ʻe lava me ka papa e mai. Mo e ko so ko māmani, ʻoku kamata ke pākingi e ʻo ako, ke tau ʻo ako na te te na ue. Ka ko e kakafoki ʻe tatau ʻe pē. ʻIkai ko tu pē he ke mo ia ka tahi, a mo si ka ko la ke competition, ko tu sai ke competition, ka ko ke ma. Ko ha ho tu ke ka, te ke te fakakau ke pi ka le ane. ʻOku fai foki ʻoku pako ake te nimi ko le tuna sia tu tani. Like ma ko, ako ma fe kau. Ka ko tatau ka tau pē mo to ko ko fa pē fa mo ba e tataka e ki e ko. Ana wa sa tu tai ne tataka o wa sa tu tai. He ko tu pē, ko e koloa lelei e ke tokoni au ke fono mai. Ka ko mo i pa ta ko ma o ngai koloa lelei e ke tokoni ke fono. Ko e kakala pe ko e ngāue fakafaifekau e tāpuaki lahi. Ka ko sio ko e pe ko fē feituʻu e hoka te ngāue. Ka tui ko e ngāue na ma, ko e ngāue na tō ke le piko ke ma ko kalama i sai pā ni ko e ako tō pe full time ko e ka fai ako i ma fai ngāue ako tō pe. Ko no tō kai ko e ngāue fai pe fakafaifekau. Lele pē. ʻI he fakakaukau atu ko e trusted work, ko e mana ana e business. Ko e meʻa ko e, ke mai fatu e, ke he ko fānau pē tataka e. Hai ko ko ne, pa ko na ko ne, pa pale mane a ke ka. Service ko ni pa ko. Ko ko service ta ni mi tu pa to e, ke service a ke te ma ko. Pa ko na ko, pa ko na ua, pa ko. Pea ʻoku tali pē he ko na ko. Ko ma ko na ko le pa ua, te ke mahino e taimi ia ke puna ai. Toki ngāue ke kau engineer, pa to mahino pe ko e hā e maumau ko ko. Ma kau e ka ko ha maumau lahi. ʻE lava ngali hoka pē puna. Hau sio pē, tu fa business a ko ko a. Mi u tau mo ko ta pe fun faingataʻa ia, e ni me, e faingataʻa ko e komiti. Ko sio ke i ma ko mo fai, ia lai ni ko e tāpē e faki ngāue, tāpē ngāue, ko e pe faki ngāue. Ki muʻa he hoka faingataʻa ko ni ko e, tau ia lai ni ia e contribution lahi ki kulupu. Ka mo ngāue felāveʻi ki he puna. ʻA ia ko e ia ni ko e ka ka engineer puna, travel agent, freight forwarding. Na te we very, very sai a mito pē ia ʻi loto a ki muʻa he hoka komiti. Taimi ni mi ʻoku mafuli e. Te le mai pē ʻi Matavaivai ʻo Tafaʻaki ʻoku tokoni Tafaʻaki, Matavaivai tokoni Tafaʻaki. Ko tu te ni mi ko e faingataʻa ʻo hoka ia ni, ʻoku ʻi ai pē tokoni mai ʻo fiki pagana ke, na ʻoku ke faingataʻa ʻo. Lau ko tu ia au ki he tata ko ni ko ni ko ko ni, pe ki au e lo lo. Ia na tu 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 fai ko lo mi ka ko ke ka au. Ai, wana, ko sio ke ha Sāpate. Ni mo e, ai o mo e pē ne faingataʻa fa business, ka ko pē pē mo business. Ko pē mo Sāpate business. Na mo pē pē, na mo sio pē o pē ma lo, pē ma fa fo, pē ma. Ai, fakakaukau pē. Ko fē mali pa ne mo ia ko ni, ai, mo sia na. Fa pē ai te mali, fa ko mali, ka ma we, na mai mo i me pē ni. Mo tali situation COVID. Mo situation ke mo